कुछ ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है, कभी चा- Wicked son, क्या बोलता है जाने? Wicked son. ओए, अरे काय बात बुलावे मने अतरे अर्जेंट में? कोई काम आई गयो सु? हाँ, वहाँ बे, 2 मिनट, घणो जरूर काम है यार, आई रो हूँ। 2 मिनट भाई खाली बस। वाह, जय जी, आओ। आ, बहु यहाँ कई करूँ यार। हैं? आयो। हाँ, तो कई कह रहो तो तू? अरे, मूं यूं कह रहो तो कि यार, अबार अर्जेंट में 2000 रुपया सही है यार, मने। हैं? 2000 रुपया। अरे, बरसात महीने थाने 2000 रुपया क्यां लाइन दूं यार? देना पड़ेगा यार, वो समूह वारो मातू खाई जाएगा यार, मारू। अरे दादा, थाने कई समूह रे, मूं ही किस्ता भरी भरी नागू वई रो यार। म्हारे पया कट कोनी, रकमा तका हगरी गिरवे पड़ी। मार कने बीड़िया पीवा ना पया कोनी। थाने 2000 क्यां लाइन दूं यार? आ तो जो करे यार, वो मातू खाई जाएगा मारू। अरे पर क्यां लाऊं यार, थने मालूम है यार, बार तो स्थिति खराब है बरसात महीने यार। देना पड़ेगा यार पैसा तो। अरे यार, क्यां ती लाऊं यार, थान तो मालूम है यार, मार तो बीड़िया तमाकू रा फोड़ा पड़ी रहा। सोरा ने कुरकुरा तका तो उधार देवड़ी रो यार, मूं, मारी स्थिति घणी खराब है यार। तो मूं दई देतो यार, थाने मालूम है यार। हाँ यार, फोड़ा तो पड़ रहा। और हाउ आ गयो यार, पाछो समूह। यो, यो जे की समूह रो? हाँ, हाँ, यो आई रो, यो जे। अरे यार। अरे, कहीं न कहीं करनू पड़ेगा यार, पैसा दो यार। झांसा। एक काम कर। हाँ। वो आड़े जाइन बेजा तू, उन्हें पट लो सब। कई करोगा थे? अरे, मूं कई करूँ, थाने तो किस्त रा पैन देना पड़ेगा, जा तू फटाफट। हार ते कोई किस्त रा पैन मांगे, फटाफट जा। नहीं जाने। ओए। आया। आया, आया। हाँ, ठीक है, ठीक है, आ रहा हूँ। अब सही रे, तो देख लांग तने। हाँ, कहियो। अरे विजय कहाँ है यार? किस्त के पैसे लेने है यार। घणो बढ़िया तो है यार तू बापड़ो यार। अरे पण बढ़िया तो है, पण है कहाँ? अरे घणो बढ़िया तो है यार। अरे तो बढ़िया, पण है कहाँ ये बता। अरे घणो बढ़िया तो है यार। अरे हट, पागल है क्या? बढ़िया तो थो, पण है कहाँ? अरे भाई साहब, होगा यार। अरे पण ठीक है, होगा यार, होगा। अरे भाई साहब, होगा यार, ठीक है यार। ठीक है यार, ठीक है। अरे पण ठीक है यार, होगा यार भाई साहब यार। अरे ठीक है, ठीक है। अरे होगा यार, होगा यार। अरे ठीक है, होगा यार। अरे वणी साइड पड़ी, वणी साइड। अरे कोई मरियो तो थार मालूम पड़ती। अरे अलग रे यार। कई रो कोनी, अतरे ऊपर चढ़ रो मारे। अच्छा, थे काय बताया? अरे वो समूह के पैसे यार। अच्छा, बीमार पया लेने आ देवन। अरे नी नी। अरे लायो, दई जाओ फटाफट यार। अरे लाओ, दो यार। अरे वो ए, ओ दादा। अरे दई जाता यार। अरे दई जाता, मौसर रे, पया देना सामान रे, किराना रे। अरे लायो तो दई जाता यार, मौसर रे, मने किराणा वाला पया बाकी पड़िया यार। वो मौसर कर्यो तो। का रे, ते मने मारे, मने मारी नाख्यो ते। बात सुन। एरी मारे रे, एक तो फायदो करियो यार मैं थारा ना। मैं दिमाग खराब करूँ, मन कुट रह्यो यार। मैं भले थाने मारियो के भले कई भी करियो, पर समूह वारो तो थारे घर 6 महीना तो आवे ही नी, कई भी कर ला, खाड़ू ठपकारी नी गयो, कट भी नी आवे किस्त लेवा। एरी मारे आधा खान घंटा तो रोणू पड़्यो यार मने वहाँ। अरे वेगा यार। अरे कई भाटा वेगा कई यार? अरे वेगा यार। छुड़। एरी मारे के रोत वेने तो कोई मु। तो? अरे तू ना यार, यां ती यार। हाँ तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना प्लीज। धन्यवाद।